Aamma aallakaatitarput 1966-imi immiussaavoq. Kalaallit upperisapalaavi taama qulequtalik. Mads Kreutzmann oqaluttuartinneqarpoq, aaqqissuisoq Ulrik Rosing. Tassa ataatama oqaluttuartarpaa taanna aataqqiussuarput Kreutzmannersuaq. 1801-imi inuunerarpaa, inuusoq allagatoqqani oqaatigineqarsimavoq Odensemi Qallunaat Nunaanni 1806-imi. Tassa maannga tikissimavoq periarami kiffanut naalagaasanngorluni. Aasiammiumik nuliarsimavoq Annikki Maria Møller, qallunaamik angutilik. Ataatama eqqartortarpaa aanani, taanna eqqartortaraat Kreutzmannersuup nulia. Kiinaagooq itersakulaartuugami, koppernikuugamigooq taavani Aasianni taanna. Annikkimigooq pisarpaat, Annikki Maria Møller. Qallunaamik angutilik. Tassa aataqqiussuara tamaanga niuertorusinngoriarami nunagiutiinnarsimagamiuk Kangaamiut, aamma Sisimiuni niuertussaasinnarluni kingorna tamaanga uteqqilluni. Tupigisarpaa taamanikkut ammit pisiniarfinnguup qaliani amersiai. Maniitsumut allaleraangata sulisuisa pilersimagaat putuliusersukkat ammimik allamik avatagut marsuussussialugit tasitat. Kangaamiunngooq saniani taamaattumik naamik tunisoqarneq ajorluinnarmat aperilersimagaluarpaat. Oqartarsimavoq unnuami pisiniarniartut pisiniartittarlugit. Kaffinik tupanillu akilersittaraat tamakku. Taamagooq suussanerput tamakku pisiniartittagai, ilumoorlunilu taama oqarpoq unnuami pisiniarniat tunisarigaat piniartut. Isumaqartarpugut alliarutsinik pisiniartitsisarsoralugu. Tassa ernutaa Appamiuni uiqalersimagami ajoqimik, Anniita, uuma Lars Eeqqap massakkut aanaa. Oqaluttuartarpoq, pania oqaluttuartoq utoqqanngorluni tusarnaarpara angajoqqaani angunni oqaluttuartarsimasoq. Ilaannigooq Appamiuni ullaakkut ullaaqqerilluni, iteriarluni, aallassalluni. Ullaakkut suli ilani sinittut. Innerinngooq tigugamigit qulleq innertuteriarlugu tamaat ikillugu innerit saaminut ilillugit. Unnaavi qullaramiuk kissaannagassaq. Aatsaannguaq palloruttoq taqqamani iserterpaluleq. Iserterpalummanngooq matu isigiinnarlugu iseriartunngooq angutinnguit marluk. Qulitsaat mammiilluinnartoq. Taamallugooq isertut qiviaraluarlugit alarnerlappilerlugu artuliivilluni artulersimagami taanna ajoqi Naata. Ingerlagaminngooq akianut ingikkamik. Ingillutillugooq imminnut saneqqamikkut ajattaatilereriarlutik timmugooq tikkuariarlutik tassa oqaasianngooq nuliagooq tikkuariarlugu tassagooq tappissuma siuliata. Siuligooq pisiniartittarsimagaluarpai. Kaffinik, tassami tipersua, taamallu oqartoq unnaavi kissalerluni qorlumigut pujuallalaartalersoq, qanngortalersoq. Taamagooq tassami tipersua. Nilliumisaartunngooq tassa isigalugimut tassa isigiinnarlugit oqarpoq: Inninnguit saperluinnalaati inninnguarsioraluarpugut. Innerillugooq saami isigigamigit kiisa angalatissinnaagami. Saaminiittut innerit qiviarlugit. Taamaanniartunngooq aappi ikusippaa, iterpallapput anisuarniarta. Taamagooq arparpaluinnaq anisullu oqilaatannguaq pallorluni. Innerinngooq pilinnguassagai saamini peqanngitsut. Iserterpalukkami iseriartoq piniartoqataa Piitannguaq. Aa, isseqisorluunniit matuneqanngitsut. Oqarpoq aatsaarluguaq tassa angutinnguit marluk anipput. Makitaasoorlutinngooq aneriallaraminngooq unnuami nittaalaanngorsimalluni tumit marluk. Atuarlugu nanerussarlutik ingerlallutik. Taama tininnani. Ineqanngillat. Tassagooq alliarut taassuma aanaata siuli pisiniartitsillugu tassa ilisarisimagaannguu taamani. Tassa taama oqalugissiartarpaat alliarutsit taamanikkut. Taamanikkut una Appamiuni assorujussuaq tamakku upperisimagamikkit. Una piniartorsuaq Makkoraalamik pisarpaat, uagut imaat angumerinngilluinnarpara, ataatakkut piniaqatigilersimavaat utoqqanngorluni, assorsuaq qiiluariuttuusimagami. Tupigusuttarput taama siulersuit upperisaanut, upperisapalaavinut atatigissusiat, tassa Makkoraalaat piniartorsuuvoq. Taamaallunilu tassa takulerpaa ilulini ammaloqusaamik paavagooq immersartumik allaaseqarallaramik angarterai. Tassa qiilukkani upernaakkut kivisinaveeqqutigissagamiuk ilulini angarterluarlugit tassa upperigaa. Taamaallunilu qaannatik imaattorneq najornarlugu takulerpaa qaatini una igimmami qaataa peerlugu niorluni taanna kikiak imaattoq saarngi kikiasaami Qaataasa uku igimmap uumatuffia piiaraa kikiaa peerlugu taanna qipeqqua qisuminaalui piiarlugit oqarpoq ilisiitsuunaat mannguivigisimannasualu piiarlu. Tassa taamaallunilu oqarpoq ujuaannat ataataga pillugu sianigissaata qaannanni aana avattanni nujartakuu erseqqingaarami. Avattanni nutsat nipinnganereersaartittarniakkit. Puisarsuinnartupilorujussuupput nutsat nipinngallutik qaannami. Tassuup allamillugu nussarsiulerluni tassa pii tassa upperisat tamakku taama oqaluttuarpaa ataatama. Tassa ataatama oqalugisaartarpaa aamma qanga upperisapalaat tamakku. Una akkassuani Kiilaarsuaq, piniartorsuaq. Oqaluttuartarpaa Kangaamiuniu arnatoqaq Ujunasiimik pisagaat. Assorujussuaq upperisunut tamaanga atasuusimagami. Kiilaarsuaq piniartuulluni ullaakkut qajartussalluni suli taartoq. Ullaarortorujussuulluni itsuarluni sila umeralarniasallugu takulersimavoq uani nuunnguaqarallarmat nuunnguani qajarpassui akornanni naneruaq ikumasoq. Assunngutut pigalugu isiginiarlugu taama qamippoq. Qaanniu ullaakkut aallalerluni tikeriarlugu assagiikkutini tuugaaq aavinnarsuaq. Sumimiu aavinnaanera nalugamiu tikilluni tusalerpaa Ujunasiit qaamiu isimi qulaagu kilersimasorsuusoq. Sunaaffagu Kiilaarsuup qajaa imaattoraluarlugu misissuliaraluarlugu taanna assagiikkutini pusigarsimasoq. Tassa utoqqarsuunngorluni toqungajalerluni oqaluttuarsimavoq qassieriarlugu taanna Kiilaaq perulunniarlugu ornittarsimagaluarlugu. Igalaakkunngooq itsuaraangamik takusarpaa nerisoq uunga ilummut nerisuni killugu pilattaasoq. Taamaattunngooq angutit kussunna ajornaqigamik ilummut pilattaallugit nerisartut. Uffaliu uunga avammut pilattaariaraangamik ajornanngilluinnartarlugit taamaaseq. Ataatama aamma tupigilluinnartarpaa oqalugisaartarpaami taanna arnatoq suli inuusoq angumerisimagamiuk. Tassa taama qanitsigisimagaluarpoq tamakku upperisallit. Isumaqarpunga Kangaamiuni taamanikkut kuisimasuujussuugunarmi kuisimasuinnaagaluarlutik aamma tamakkuninnga upperilaartarsimasoq. Ilani ullaarluni ataataga allaammi innge qammavinnaarisimagamiuk. Immaqa Ammaqqoq, Uummannap avannaani Ammaqqumik taasarparput. Taakaniu avannersoq aasiit qamalluni, kiterulluni, aniallaariallarami piorlugu naalikkamiuk. Anguarnialerlugu aquuteqaramiuk taamani saaniminersuarmik, immaqa qaannamik kinguagut. Taama aqumini naatilluni, avattaminni kingumut saalluni, attataatilertorluni, taama katappoq. Naluinnarlugulu aquutini katattoq qilersuannaagammita, qilersuannaasarami tamakku. Saanerup taanna atituiarsuup aquutigalugu. Qaanni malugalugu sangujallaarissisoq. Tikikkamiluunniit alakkanngilaq nalunnginnamiuk qaannaminik kataareersoq. Angusaagut pilanniaraat meeqqat ilaaserput unagu ujuaannagu piginasugalugu aquut. Ujunasiimik kangerlunnguamik nassaavoq una kangerlunnguugallarmat. Uffalugu tamaannak imaattussanani, taamanikkut tulassanani. Tigoriallaragu ullumiummat katatani aquut. Ilagu arnaa uisagami akunni tuninasuarniarsiuk tuninngikkaluarussinni iluarnavianngilluinnarpoq, tassuuna peersimagaa ullumi. Tassa taama upperitigaa taamanikkut. Tassa erniinnaq imaattorsi. Ilisarigamiuk ikkutiinnarsimavaa ataata taanna aquunni. Tupigisarpaa taamanikkut ilisiitsut immajuulersinnaanngikkaluartut, taama tupigalugu eqqartortarlugu ataatama. Aamma upperilaartavissimagamikkit taamanikkut kuisimaleriaraluarluni soorunami. Uangaluunniit angumerakku oqaatsip siulluinik anaanakkut saniuteqarsinnaanngilluinnartut. Oqaatsunnguit sullugit illup iluani atorneqarani piniagassat tamaasa annittarpaat. Tassa taama upperisapalaat taamanikkut sakkortutigigaluarput. Aamma naasaat qassiini tamakku upperineqartaqaat taamanikkut qularnanngitsumik. Ataatama oqaluttuartarpaa angajoqqaani tamarmi inuugallarmata siullermik nuliilu, siullermik nuliaqarsimagaluarami. Taamaallunilu unnukkut innalerlutik uani illorsuit saavani illoqarallarami aataga tamarmi ajunngikkallarami. Anillunilu innalersummik ilani qulitseriarluni quiartorluni anilluni. Aatsaannguaq illumi tamaanga siorana pilluni quinialerluni upittorsuit illup iluani. Illumi tassami tunuliminni utoqqaat napersuit upputilillaarmata quunilunngunnanngilaa annilaangaarami paakku isertarluni iseriallu sunnguamik naamik qiasoqanngitsut. Oqarlunilu qissappaluttorsuanngorassi suna pinerissi nalullugu annilaartorujussuulluni. Aataga oqarpoq: Una Kaali Petersen niuertorusiusoq, uanilu illorsuaranimmi illoqartoq. Taanna Kaali Petersen. Erniarinnguna napparsimasoq immaqa toquvoq takuniapallanniaruk. Iserfigeriallara aamma sunnguamik qiasoqanngitsut. Aataga oqarsimavoq: Tassa naasaartut, naasaartuuna allaanavianngilaq. Upernaammannguna nappaalalersuanngorami angunni arnani nuliilu toqunneqarpaa, tassa uku meerannguit kiisa ilanngullugit, tassa taama oqaluttuartarpaa taakku. Aamma taanna oqalugissiartarpaa ilisitsisunasuilarteqanngikkaluarluni kuisamalereersut Kangaamiut immaqa inoqaleqqaarnerata nalaani. Ataatama oqaluttuarsiarisimagamiuk aamma nangeqattaartumik oqalugissiartarpugut tusarnaartarpara. Qangagu Quorunguami taanna illulik uillaarneq. Ilaanni ukiumi iserfigisimavaa meerannguit marluk igalaami umeramini, igalaartip umeramini aluttoraa oqarsimavoq issisarneqarluni. Ukiumunngooq, ukiumiu taamani issilersimaqimmat piniartoq qajartorfissaarullutik asulu peqaluni meerannguit napparlugit toqusalersut. Tassa upernaatillaratik kingumut pisaalerlutik tusalersimavaat taanna arnatoqaq taamaasilluni pikkaasarpoq. Anguterpassuk akiniarumallugu majuarfigisimagamikku. Illuani anniseriarlugu iloqqalersuanngorlugit taanna qiterlinngorlugu nalunaajartissimavaa qitornatik ilumut toqussimanerai taamaasillugu. Soorunami nalunaartorlu taassuma angutaata ornillugu kiinaagut tilluttarsimavaa. Taamagu oqaluttuarput tilluaannarlugu isigisaarulluni tassa toqussimavaa taamaasillugu Quorunguami. Ataatama serrasumi takusani taanna oqaluttuartarpaa. Meeraallunilu taamanikkut. Aanama arnatoqaalussuit mersortittarsimagamigit arfanniat tamaanga nunattartorsuugallarmata nioqqutissani qarlippaat tamakku aaqqatit ammillu pooqattaliat sillimmatissani assorsuaq nuannarisersimagamigit. Tassa arnatoqqat tamakkua utoqqalinerit isaatillugit ukiumi mersortillugit soorunami nerisillugillu kaffisortillugillu atagu taamanikkut pisiniartitsisuulereersoq. Taamaalilluni ulloritaarluni isertoq ukiumiu ajorsartorsuanngortoq Kangaamiumiu avanniinnarluni pujuartorsuarut ullut tulleriit pisaqassaareermata aasiit piisuaannartissimagaat. Aatagu iserluni nerinialersoq taqqama silami uitsappalulerput. Anisorlugu angunni malillugu aneriallaramik tassuuna sallinnguatta karragut pujoraannarsuarmi aaversuaq avatartaqarluni marlunni. Taama pujoraannarsuarmi pulaavoq. Kinguneerunngooq takanuanna parruttoq qaannat sunaaffiuvoq tikilerlutik ikani Titip. Aatlanerusi avannaani qeqertat Titimi pisarparput. Titi karraanut pillutik aaversuarmut puisartillutik. Naalissimagaat tassalu iserlugit avattut. Tassalu takunngikkunikku sumik pujorarsuaq periarfeqartinikunikku annaasussaalluni. Assunga ugguffigileruttortut Kangaamiormiut isertullu aanaga oqarsimavoq aliivoq utoqqaannguaq ilaa mersortoq qiviariarlugu aliivoq serrallutik misilikkaluariarlugu. Taamallu orpinasaanngilaq. Seeqqinnami ungerutaa uku ataa ungeruteqarallarmata utoqqaat. Ungerussaarlugu illermi kangujarteriarlugu qaapputuagut nuffippaa. Nuffillugu annuliullugu amorraserpaa tassuuna. Qassaputuagut amorpaara amorpaara. Taakku utoqqaqatta isummi qungujussaqanngivillu tassa mersukkat aserutiinnarlugu isiginnaarpaat. Tassagu ammuaramiu ammuaramiu tassa. Aserorluniuarpu tassa serratiga sunniup pisarinngissinnaanngilaq. Oqarsimatsiaannartugut eertaleriallarmata takanani aaversuut kalillugu aavi tassa serragavit tassa pisarat. Ataatama isiginnaaramiuk assortornannginnaarpaat namminermigut isumar ammuarnerata taama pisaritikka. Taanna Kiilaarsuaq ataatama akkassua. Aatatta qatanngutigisimagamikku Kreutzmann, atarartorpaa, aatarpaa Jens Kreutzmann taanna. Qatanngutaa piniartorsuusimagami. Ataatama tupigisarpaa pigajussusia aamma uhippuara marluartuaannavik naasimagaa taassuma Kiila. Taamaallunilu seqajartorluni tassunga avatitsinnut. Uffali unulinnguallaraa aaversuup puisaa naalissimagamiuk kiila. Naalillugulu kalillugu timmukaallugu timmukaatileruttoraa sila avasiarsimaqigami sila kusanaalliartorluni taqqanani taalarsuaq sarnersuaq matuaalu tunusissorsuarmi anori tikissimagamiuk. Kalitarsuanigooq taanna iginnarsinnaannginnamiuk timmut kalissimagamiuk nittaalarsuullu matuaani. Tassa assarniulersuarmi anorlilerlu. Timmukarlunigooq, timmukarluni ikani avannatsinni qeqertat Affassallani pisarpagut. Karraqqutsiarlugit ingerlalluni. Taamanigooq aataga tikitsigigaluarluni unnuaq qaqqaangersuuinnarmagu nuliami iseqquriarmani nikalluullugu isissallunigooq tassani quiniarlunigooq una soriallartoq takananga eertaleriallarmat. Aterlunigooq periallaraa taanna angajorsuat. Tassalumi taanna pilarsuaq tallillugu. Sunaaffa ikunga allan imaattoq, allaniarfiup kitaanut tasaqarsuarnut pisakkatsinnut pituinnarsimagaa. Tikikkamigooq oqaluttuarpoq aqaguani tupigusulluni nittaalarsuunnguup matummani tassa tamannguaq timmut kalilluni. Taakkuunnagu nunasiassani tammassagasorujussuullutik periarluni Affassallak karrani ikkarlussuit. Taavakku karrani tikilerlugit. Tassalumi oqartuinnarsuaq taanna ikkarlussuaq avannarlu. Tassanigooq isiginiarlugu ikkarlussuaq qitermigut averiarlugu tappikunga ikiaatinikkami kusanaavissimik misigaaq saatilaarluarlugu. Eqqaamigooq ikkarlussuaq taanna taamaanngisaannartoq. Tumiteriarlugu tassa qimassimagamiuk. Oqartarpugut taamanikkut qularnanngitsumik alliarutsingajavissimagaluarluni. Tassuuna pulannarnigooq alliarutsissagaluarluni. Tassa upperilluinnarsimavaa ilaasa alliarutsingajannaa taanna. Siulliarsuit tamakku piniakkaminnullu allaat upperisaqartorsimagamik. Aamma oqaluttuartarpaa Appamiuni piniartorsuit tamakku. Siulliit angumerilaakkani utoqqanngorlutik piniassaartut. Pisaqaraangami siullermik pisaqqaataa tassuma angutip. Inalugaa uttarsimavaa kipinngivillugu aggornagu. Taava igami ukkaangamikku isua. Tassa attunngivillugu kiillugu taanna inaluaq, kittoraanngivillugu nerisillugu, tamuallugu iiorarlugu soorunami qanoq iluani kittorartaraluartoq soqutiginnagu. Tassa attunngivillugu assamminni nerisikkunikku tassa nungullugu kittoraannagu iigunikku piniakkaminut kipisussaannaariarput, tassa pigajuttorujussuusaramigooq. Tassa taamaasilluni piniartut nammineq takuneqarpaat, Makkoraalaannguaq nammineq ooqattaarneqarpaa, inaluaq taamaasillugu nerisikkaat kittoraluartaannaramiuk piniakkaminut kipigaluartarneqarpoq. Assorujussuaq taanna Makkoraalaq pigajuttorsuusimagami. Ataatama tupigisarpaat pigajuttorujussuaq, qilalugaajuttorsuaq. Isaagusumik aminnguaqannginnami isaavi, isaluttorujussuugamigooq. Tassa nuliaa Tippuk, puugu angumeqarpoq taanna Tippuk, aamma isaluttuugami. Oqaatigisarsimavaa taanna uini Makku. Tassa takusaqarpalaartarnermi soorlu makkuninnga ersinartuni isaat taamaatillugu ameerussimasut. Oqaluttuartarpaa naggatigisimasaa. Natsersuarniarlunga takivaanga Appamiut taanna Makkoraalaq kujammut utoqqanngorlugu qajartortoq. Tikinngitsoormat takuniarlugu sikukkut pangallassimasoq, sanarfik niu ajappiarisimagaluarlugu, immaqa iluarlerluni niaqquni putullugu pangallaffigisimagaa toqungasoq, sikuminassaarisimavaa taanna Makkoraalaq. Siullermik 1966-imi aallakaateqqaagarput, kalaallit upperisapalaavi aallakaateqqipparput.